समदीर कून सोबत सक्रे। नेट कयपत वाचकीसेर तोड़सम नेलेंज। मनवल नार बाघापुरा, जिल्ला आदिलाबाद। तारीख मार्च 15, 2024। जगदुनियत कयपत। उत्तर कोरिया तोर अध्यक्षल किम जोंग उन उंडे उंद जोक वार्तल्कने निल्तोर। पूना पूनन तैयार कीतल युद्ध टैंकुल कुन ताकूसवल सैनिक शिक्षण तुन सूडले सोत्तोर। किम जोंग उन तन्नय ड्राइवर आसी कुन युद्ध टैंकुन ताकुस्तोर। अदेन दुनिया तेन वेल्ले ताकतना युद्ध टैंक इंजेर किम वर्णन कीतोर इंजेर अद देशना आधिकारिक मीडिया संस्था कोरियन सेंट्रल न्यूज एजेंसी, KCNA वेहता। चैना त प्रमुख सामाजिक माध्यमं टिकटाकुन निषेधं कियन इन्वल बिल्दुन अमेरिका प्रतिनिधुल सभा बुधवार्त नेटी आमोदं कीता। देशना कयपत। अत्युत्तम विधानालकुन अर्थम कीसेर ज्ञानदुन अनि अनुभवदुन दुनिया ते तूसवडे भारतुन शास्त्रीय अभ्यास केंद्रम मोड़ी बदली कीवले तम्व लक्ष्य इंजेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इत्तोर। लोकसभा वोटकुन मोकते केंद्र सरकार कीलक निर्णय एत्ता। लीटरु पेट्रोल, डीजिल पोर्रो 2-2 रूपायन कम्मी कीतोम इंजेर वेहता। पूनंग रेट सुक्कीर वार सक्रे 6 नेक नग्गटल अमलत वांतंग इंजेर केंद्र चमरु शाख बस्तूर वार्त नेटी वेहता। राष्ट्रम न कयपत। वायवल विद्या सालदल अंगनवाड़ी केंद्रालकुन नर्सरी, LKG बोधन कीवली, प्री प्राइमरी साडन मोड़ी अपग्रेड कीसेर मंतोम इंजेर राष्ट्र पंचायती राज, महिला शिशु संक्षेम शाख मंत्री सीतक्कल इत्ता। दुसरो दुसरो जिल्लानल हैदराबाद वलस वासी बूति कीवलीक वेलोक, अवेकनूर कांडेर बग्ग बग्ग मनंतेरो करीकीसी कुन ऊर्कू चोकोटन काने येवुसन साटी मोबाइल अंगनवाड़ी केंद्राल चालू कीकोम इंजेर मंत्री सीतक्कल वेहता। राष्ट्रम ने सुक्कीर वार्तल इत्तेके 15 तारीख नल गाड़िन रजिस्ट्रेशन TG कोड ते आयर। इदेन साटी राष्ट्र सरकार बस्तूर वार्त नेटी गजट नोटिफिकेशन जारी कीता। ग्रुप 1 नौकरीन अप्लाई कीले उंडे रंड दियान मोक सीतेर। इद माहन 16 तारीख पोद्दे रेकन 5 नेकान वेरी अप्लाई कीवड मोक TSPSC सीता। राष्ट्रम ने बुन्नित बूड एर रोजि रोजि बूड सोंजेर मंता। तड़ाइक ने एर आटे मासेर मंतते भूगर्भ जल मट्टम रोजि रोजि बूड सोंजेर मंता। जिल्ला त कयपत। हॉस्टल त सवलत सीसेर चोकोटन साड़ करुसीसेर संदोल रंगाल्क ने शिक्षण सीवल सांघिक संक्षेम गुरुकुल डिग्री कॉलेज कुन सद्विनियोगम कियन इंजेर गुरुकुलाल रीजनल कोआर्डिनेटर K स्वरूपारानी इत्ता। बस्तूर वार्त नेटी मंचिर्याल जिल्ला केंद्रम ने मत्त रीजनल कार्यालयम ने महिला डिग्री कॉलेज ने शेरीक आयान साटी प्रचार कागूत अधिकारेर सरसो भेटी आसी विडुदल कीता। केल्द कयपत। वेलोक्न क्रिकेट प्रीमियर लीग सीजन 2 दे इंगे टग्गपर लड़ाई आयर। डिफेंडिंग चैंपियन मुंबई इंडियंस सुक्कीर वार्त नेटी एलिमिनेटर दे रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु सरसो करसर। तन्वा अकीर मैच ने मुंबई दुन हरी कीसी प्लेऑफ येवता बेंगलुरु एलिमिनेटर राउंड ने गिरे आतले स्फूर्तिते करसन इन्वल पट्टे मंता। नेट चोकोटन गोष्टी। सलहा इन्वल नी दोस्तुन खुशी कीवले आयवा। मद्दत कीवल मंदना। नेट आरोग्य सूत्रम। एद्दिगालुन एर वेल्ले उंडना। एर वेल्ले उन्वक सोत्तेके, उड़कवल बराबर सोन्वक सोत्तेके किडनी ने बंडंग तैयार आंतंग। निन्नेत प्रश्न। मिस वर्ल्ड पोटिंग बद देश ने आतंग? जवाब। इंडिया ते। नेट प्रश्न। काजीरंगा नेशनल पार्क बग्ग मंता? मीकुन करेमातेके मी जवाबुन कमेंट ने वाटट। नेट इतिहास। 1493 नेट दिवोस ने मोदोल अमेरिका पर्यटन कीसी कोलंबस स्पेन येवतोर। 1564 नेट दिवोस ने मोगल चक्रवर्ती अकबर जिजिया टैक्स रद्द कीतोर। 1915 नेट दिवोस ने मोदोल जगदुनियत लड़ाईद मोकते कॉन्स्टेंटिनोपल अग्रीमेंट आता। 1985 नेट दिवोस ने दुनियाते मोदोल इंटरनेट डोमाइन पोर्रोल नमोदु आता। symbolics.com। 1934 नेट दिवोस ने भारतदेश नोर दलित नेतल कांशीराम पुट्टोर। नेन प्रपंच विनियोगदारुल हक्कुल दिनोत्सवम। वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे। नेट नावा कयपत इगेट महचवाटंतोन। नावा बत्ते चुक भूल आतेके मापी कीकीट इंजेर, उंदे उंद जोका मी समदीर कून सोबत सक्रे वेहचेर मी समदीर ना दहा बोट्टन दंडोस मुजेरा। तोड़सम नेलेंज। मनवल नार बाघापुरा, जिल्ला आदिलाबाद।